Mebi upla kum kau, daktar, yang mahka kat ki bali wai taim dan playa klahwan trabilka kum brisna ba yang sip aguantar briras. Lilia ai daukisa man nani diara ailal lan takisma ba dukiara. Yang ra upla ailal ai ulbanka daukan sa, an yang sin upla ailal ai ulbanka daukan balan sika pat yabri sa, kumkum nani kau ansa maikras sna, kan yakan sna lakara. Diara nani kumkum ba dauki dan daukras ai munisa. Sampla kum, upla ailal tratamiento nani dukiara ai walisa mairin playa ra trabil nani bara taim. Sakuna yang tratamiento nani ba upla ra sip wiras red nani bilak ku, kan tratamiento bani ba sika, Ispail bila kaka, específico y dirigido. Bara dia mai wiaia want sna ba wal. Man mairin kum almuk lupia kaia sip sma, o tiara kaia sip sma, kau nami kalpia tiara takaisma kaia sip sa. An mebi talia baiwan trabilka kum brisma, mairin kati maikaia pyua nani aula taim tala baiwanka uba ailal maikisa. Ba sat mairka kum ba, o ba sat uplika kum baha sikniska bri ba, blistu man plikaia dia muni baha trabilka brisa. Baha trabilka brikaia sip ba ailal bara sa natka nani. Sip sa mairin ai insaitka tanira trabil nani bara kaia. Apia kaka pura tanira trabilka bara kaia. Taliara trabilka bara kaia. Bara sin trabilka wal sip sa upla faib balaia, mairin faib. Sin tala plapanka trabilka wal. Sakuna baha mairin faib ba sip sin tratamientoka brih waras. Baha mairin faib ba blistu tratamientoka sat sat kaisa. Dia muni sat sat kaisa? Sip sa kaia mairin kum ba almuk kaia. Sip sa kaia mairin wala ba tuktan kaia. Sip sa kaia mairin wala ba tiara kaia. Mairin pas ba sip sa kaia luhpa pat bri kaia. Mairin wala ba sip sa kaia luhpa kau apu kaia. Mairin wala ba sip sa kaia ai trabilka ba insaitra brisa. Mairin wala ba sip sa kaia ai trabilka ba pura tanira brisa. Bara daktar baku man baha trabilka ba tihura luki saki pliki kaikras sma kaka, man rakma apia uplika ba ra. Tratamiento dia sat yama sin rauras kaisa. Siempre tratamiento dukiara aisisna taim, dia man nanira mai wisna? Upla bani ba sat sat tratamiento yabaia. Kan baha sin tratamientoka wal upla ul ra yama kaka, upla ailal kau ni trabil wal praubia. Bara man nani dia daukaia sip sma? Plamia klahwanka trabilka. Mebi upla kum kau, daktar, yang mahka kat ki bali wai taim dan playa klahwan trabilka kum brisna ba yang sip aguantar briras. Baha sin playa klahwan trabilka ba natka nani ailal bara sa dia muni mai klahwi ba. Bara yang video kum ku tratamiento kumi baman aisamna kaka, upla ul ba ba tratamientoka diaisa. Sip sa upla 100 baha tratamientoka dibia wina upla 10 kum ra help munaia. 90 upla ba tratamientoka witin ra waras kaisa. O al revés, 90 upla ba raubia, 10 upla ba sip sa kau ni trabil wal prawaia. Bara ba taim yang ra ai wiaisa yang saura, diara nu apu sna, diara tanka briras ban aisi tauki sna. Bara kaikram upla ba mahka rangbanka daukaisa, kuna ba mihta upla ba sinskira kaia. Aisanki nani ba pain wali kaiks. Man nanira kupi saura laka wal tratamiento nani maikras dukiara lika apia. Sakuna man ba yawan aikuki iwi aisabia kaka, daktar, yang trabil brisna ba naku manka wina aulna, yang ba bibi lupia pat naku brisna, examen nani pat naku daukri, exam brisna, pat ultrasonido alkri naku ai win, Papanicolau daukri naku ai win, talia sakri naha trabilka bris, nahki yang na nu apu kamna baha nani dukia ul wal dia trabilka brisma ba? Kuna yang ban kum mago baku o brujo nani baku yapi kaiki mai wisna wait, kan man mairka ba naha dauks ban ba apia, baku yang nu apu baha muna dukia nani. Nu apu, tanka sin briras baku lika. Kuna man wal iwi aisi stadi mai muni winam tanka damra nani ba aisamna kaka, nu takaisna dia muni ba, bara tratamientoka ba dirigido. Trabilka ba hormona nani ra sa kaka, wel, hormona nani dukiara mangkaia. Trabilka ba puskan trabilka, insait trabilka kaka, wel, puskan dukiara mangkaia. Trabilka ba mebi diara ma kum pawisa, maka ba sakaia dukia kaka, wel, maka ba sakaia. Trabilka ba des klahwanka ba kati bri maiki taim baman klahwisa, ban kum wina kaka, wel, pliki nu takaia dia muni ban kum wina takisa. Infeksan kum mita kaka, wel, infeksanka mapara antibiótico maikaia. Kuna infeksanka sin nu takaia dia sat infeksanka sa. Hongo mita sa, bacteria mita sa, liwa nani ba mita. Okey, kuna baha nu takras kaka man nahki ban kum tratamiento yus muni kau ni saura takma. Trabil wala kum bara na tratamiento nani sika upla yus munma taim, bacteria kaia sip sa, hongo kaia sip sa, virus kaia sip sa, parásito kaia sip sa, kau resistencia yabaia. Resistencia tanka sika, man tratamiento saura disma taka witin nani waihla yula saura ba kau fuerza alkaisa. Bara kau saura takra mai munaisa. Ba wal dia mai wiaia want sna, daktar kum ra waia. Daktarka pain kaka. Man mairin daktarka kum plikaia, playa daktarka, mairin playa daktarka. Nanara video wala kum ra aisi katna baku, daktar uba pain kaia sip sa, kuna witin kupia daktarka kaka, bara help mai munras, mairin playa daktarka plikras sma ba mihta. Man taya pura daktarka sin plikras sma, plamia trabilka brisma, plamia trabilka daktarka kum plikaia. Nanara baku daukras kaka man rauma apia, mani mani ban kaisma baha trabilka wal. Daktar pat ailal mai dimram sa, lalah nani ailal tikram sa. Rauras, kan man sika saura plikisma, rawaia helpkam plikisma kuna pain plikras. Upliki nani, naha videoka wal man kumi banira mai sampakisna. Yawan nani natka kum natka walara man nani lamamra sa. Upla ailal ai ulbram ba ansa mai munaisna. Kuna taim wiria want sa, yakan sna lakara ansa munisna upla kumkumra. Kuna kau kumkum nani ba kaikras sna sin kau, mensaje nani ba ailal sa. Ul mensajeka kaikras. Sakuna diara kum man nanira makabisna ba, yawan nani video nani ba daukisa, upla nani kumkum ba kaikisna compartir munisa, upla wala nanira blikisa, pain, baku dauks. Kan mai wisatna baku, na ba fama kum pliki upla wan kaikbia want apia, baha muna dukiara sin apia. Naha baku dukiara apia, kuna upla wala wan Miskituka kiamka tilara upla wala sin blistu beneficiar takaia, de una otra manera beneficiar takaia tanka aisisna ba sika. Man kaikisma na munduka ra upla kum sin difícilmente manra consulta kum daktar nani prisant maikbia apia. Upla nani pat daktar plikan nani ba walis nahki lalah tikan ba, wali kaikaia lalah tiki banghwisa consultara. Ultrasonidora lalah tikaisma, consultara lalah tikaisma, sika atkaisma ba diara wala, taliam sakaisma ba diara, ul ba aibapaia dukia baman, bara yawan umpira sa, upliki nani. Bara wan uplika wala nani sin blistu help munaia. Naha nani videoka nani na consejo nani ailal bara sa. Diara leve nani ba rawaisa naha nani videoka kaikanka wal, kan upla nara nu takaisa sika. Daktar kumkum nani lalahkam isi wina pibia apia. Man plamia trabilka brisma, ginecólogo kum plikaisma, ginecóloga kum plikaisma. Taya pura daktarka dia muni lalahkam pibia apia. Kaikram, man baha nani sut ba man ahorrar munaisma ba. Okey, baha mihta video kaikaia ba importante, ban kum apia. Na yawan nani diara nani kumkum TikTok ra bara ba ailal kaiki na ban kum ba help wan takras dukia nani. Sakuna rait diara help wan taki dukia nani ba yawan samtaim kaikras. Ba wal mai wiras upla wala videoka nani kaikpara, apia. Man mihtam ra sa sika, man alki daukaisma. Bara tingki laikra brisi wan aisanka wala painkira daukanka ba yua wala katara.